Li' oyotik ta jlo'iltatik jutuk ta sventa k'usi sk'an ta sventa li jkuxlejaltik. Yik'al van ep boch'otik mu'yuk yak'oj ta jeloven ta snopben ta sventa k'u x'elan oy li jkuxlejal li' ta sba banamil. En especial ta jlo'ilta, yik'al avilik xa li título, ta sventa li k'usi ta jk'an ta jlo'ilta ta jun video li', ja' ta sventa me ta jk'antik chijnich'najotik o ji', o tsk'an chijnich'naj o mu persauk chijnich'naj, o tsk'an ti ak'o x'alajuk jun antse o mu persauk. Ep boch'otik jelajtik jutuk snopbenike, ta sjak'be sbaik ta sventa ti k'alal ja'ot, ya sea que ta sa', oy yajnilik o mu'yuk yajnilik li jun vinike, pero oy tsnop ta sk'an oy xnich'on. Y ya sea que oy smalal o mu'yuk smalal ek xtok li tsebe, oy ta snopik ta sk'anik ta x'alajik o oy tsnopik mu sk'an x'alajiko. Y oy boch'otik ti oy sparejaik noxtok ti ta snopik ta sventa ta jk'antik oy olol bak'in o ja' lek mu'yuk olole. Y pero oy boch'otik ti jech tsnopik va'ie, pero oy boch'otik ti ni j'ech'eluk ta sjeloj ta sjolik ta sventa me tsk'an nopbil lek ta melel ti chkik'tik tal jun olol ta sba banamile. O ja' no'ox ti kuxulutike y nopem xa'ay y laj xchan jutuk k'u x'elan ta li jun vinik ta xchi'in jun antse y ja' to laj ya'ay: oy me jch'ut, xi li antse, que bueno pues jechuk, chtal olol y kik' jbatik, xut sbaik, ta sventa k'u x'elan stalel li jchi'iltaktik ta tsotsiletik, ja' ti bueno, oy ach'ut, mu k'u xkutik, ta xkik' jbatik y ta jts'itestik li olole. Oy bayetik antsetik sventa k'ucha'al xu' xchukik jun vinik xtok ta x'ayin xch'utik o tsk'anik ti ak'o nabuk xch'utike sventa xu' xchukik li jun vinike y jech tal jun olol. Y ta jparte vu'une, toj ben ts'ikik ta sventa li k'usi ta xkale, pero ben yojoch ka'ay li jech nopbenal ta sventa ti ni jun, ni j'ech'eluk chanop ta sventa me tsk'an chkik' tal o mu'yuk tsk'an chkik' tal ta sba banamil jun olole. Ja' no'ox ti tal o chava'i kuxulote, k'u x'elan oyot li' ta sba banamile y tal jun olol, pues k'u chkutik o, ta jts'itestik, jk'eltik k'u x'elan xch'i batel. Ja' no'ox jech nopem xa'ay y mu'yuk ta snop ta sventa chchotan sba lek, ta jnop lek a ti yorail xa chkik' tal ta sba banamil jun olol o muk' yorailuk. Me chkik' tale, me oy k'usitik tsk'an ta jnop, ta jk'el xana' sventa xu' xkik' tale o ji'. Y ja' un li k'usi ta jk'an jutuk ta jlo'ilta ta sventa li'e. Li vu'une ta jpas mencionar oxib razonetik k'usi tsk'an ta jnoptik k'alal sk'an to xavik' tal ta sba banamil jun olole. Oxib chkil li vu'un sk'an lek chapal avu'un, te oy ta ajol ta anopben sventa xu' xaval: chapajem xa ku'un me li oxib k'usitik tsk'ane, yik'al xu' xa ku'un ta xkik' tal o ta jk'an ak'o taluk ku'un olol ta sba banamil. Y mu jk'an ta jtik' jba ta sventa a ji', ja' ti k'u yepal xak'bun tal jmoton Diose, ta jk'an ta jlok'estik ta sventa li va'i, me oy k'u x'elan anopben ta sventa religione, jechuk, respetable. Pero me ja' ta te o chapas tomar jun decisione, toj mu x'och ka'ay li jech jun nopbenal ta sventae. Li k'usi ta jk'an ta jlo'iltaboxuk ta sventa li oxibe, jun li k'usi tsots sk'oplal chkil vu'une k'alal sk'an to xavik' tal ta sba banamil jun olole, tsk'an ta jlo'iltatik ta sventa li economía. Ta jk'optike xu' xkaltik ta sventa k'u x'elan kuxulot ta tak'in, me oy xa jutuk avuni na, ma'uk ta xkaltik yan to sba jun yutsil li nae, pero que por lo menos ma'uk k'u x'elan ta ch'om kuxulutik, sino que me oy xa jun kuni cuarto jtuktike, lek oy, oy xa jun na, oy van jsepuk uni osil bu xu' jlok'estik chom, o oy xa jun lek kabtel k'u x'elan xu' tstik'bun tal tak'in ta jujun k'ak'al, ta jujun semana, lek oy. Ma'uk ta jlo'ilta ta sventa yu'un tsk'an yan to sba k'usi oy yu'un li jun olol k'alal chavik' tale. Pero jk'eltik k'u x'elan kuxlejal li' ta sba banamil ta orae. Ben toyemik skotol li k'usitike. Y ti me k'ajomal vokol vokol chijkuxiutik xtok li vu'utik jtuktik, y chavik' tono tal jun olol. Vokol k'u x'elan chtoj ak'u' apok', vokol k'u x'elan chtoj ta jujun k'ak'al ave'el. Y chtal jun olole, mu'yuk razón chkil ta sventa li vu'un tsk'an ta xkik'tik tale. Mu x-och ta jnopben sventa chkik'tik tal jun olol, ja' no'ox sventa chtal yich' svokol ti li' ta sba banamil ti yan sba me'onale. Yu'un ma'uk no'ox ta jlo'iltatik ta sventa ja' no'ox sventa mi kuxule. Ma'uk chkalboxuk tok ti yan to sba k'usi ep xavak'be ti xibal to sba sk'u' spok'e. Pero que por lo menos oyuk yu'un li k'usi ta xtun sventa lek kuxul y lek jun yo'nton li' ta sba banamile. Tal oxe un ti ta jkuytik ja' no tsots sk'oplal me xijlok'otik ta spasel el triunfar ti li' ta sba banamil, xijchiutik. Porque ep bu imagenetik cha'ik ta ele ti oy uni ololetik ch'i'iltik sba yuni k'u' spok'ik, yuni xonobik, chbatik ta chanun. Y mu'yuk smochilaik, ta bolsa sukul batel yuni libretaik, yuni libroik y chkaltik tsots sk'oplale ja' ti chavak' persa k'uk x'elan a situación ta sventa li tak'ine. Toj ven pobre ta ech'el li jun nopbenal jeche. Yu'un ma'uk la sk'an la stal li olole. Lamentablemente bu'utik li' oyutik ta sba banamil, bu'un li' oyuneke, ma'uk la jk'an lital, pero li' xa oyun. Y ta jpas batel bu k'alal xu' ku'un, ta jk'el k'u x'elan chilok' ti ta me'onal y ta k'u x'elan situación oy ku'untik jujun tale. Pero bu'un jresponsabilidad bu'un me ta jk'an chkik' tal jun olol ta sba banamile. Bu'un jresponsabilidad ta xkak'be li k'usi chtun yu'une. Yu'un bu'un la jnop. Mientras mu'yuk k'usi jnopoj, mu'yuk jun olol ku'un, jnich'on li' ta orae, mu'yuk k'usi slo'il ko'nton, mu'yuk k'usi jresponsabilidad ta stojol yantik boch'o. Yu'un ma'uk la jk'an lital, li' oyun. Pero li' oyune ta jt'un batel k'u x'elan chkut. Y ja' un li jun k'usi tsk'an ta jnoptik sk'alal sk'an to xkik'tik tal ta sba banamil li jun olole. K'elo k'u x'elan li a economía. Tal oxe un ti ja' no'ox ta sventa tal och ay k'u x'elan kuxulot, y me tale pues ni modos. Me te xa oye, jechuk un, k'el ti k'u x'elan xbat. Pero me oy xa jun, chib, oxib o hasta vakib, bukub olol abu'une, pajeso aba jutuk, k'elo k'u x'elan xu' xch'i tal abu'un ta sventa li a economía. Ep to k'usi xu' jlo'ilta ta sventa li'e, pero te k'alal ta jpajes, ti ja' jun k'usi tsk'an ta jpastik, ta jnoptik k'alal sk'an to xkik'tik tal ta sba banamil jun olole. Xchibal, educación. Bu'une ven ep ach' ch'ieletik ti yich'ojik entre 13, 20 hasta 25 o más jabilal xkojtikinanik. Oy sproblemaik ta drogas. Oy sproblemaik ta sventa k'u x'elan chilik li kuxlejale. K'u x'elan chanubtasbilik, k'usitik stak', k'usitik mu stak' spasik, ta skoj k'usitik tik'anbil ta sjolike. Bats'i ven ech' no'ox ep ta xlo'ilaj sjol yo'ntonik y oy te xa ch-ipaj xchi'ukik ta skoj li k'u x'elan talelale. Ta skoj li k'u x'elan yich'ik k'elel tal, yich'ik chanubtasel talele. Mu sna'ik k'usi tspasik ti li' ta sba banamile. Oy x'ech'ech cha'yik li kuxlejale. Y ja' yu'un tsots sk'oplal ta sventa un ti me lek nakal anopben bo'ot, xana', xava'ibe lek smelol li kuxlejale y xana' k'u x'elan lek chats'ites el jun olole, lek oy un, ik'o tal ta sba banamil li jun olole. Porque ma'uk no'ox ti ta jchi'ntik jun ants o li jun ants ta xchi'n jun binik y te ayin xch'ut y chvok' tal jun olol y ja' xa jech te totil me'ilot un y pues k'el ti k'u x'elan chch'i batel, ji'i. Tsk'an chich' chanubtasel batel. Pero ¿k'u x'elan chachanubtas el un si ni siquiera bo'ot o bu'utik lek jnopbentik, lek nakal jnopbentik, lek yij jnopbentik, ka'yojbetik lek smelol k'u x'elan li kuxlejale? Me mu'yuke. Y ep boch'o kilanoj totil me'iletik que yich'ojik entre 12, 15, 20 años li yalab xnich'nabik y ja' cha'bik ta sba yu'un mu xa'be sno yu'un ja' si maroy nu ja' li jech. Ta jk'upin te k'u x'elan este tslo'ilta me xchicha'ik yapta ele, kocha yapta el li libro ta sventa El gen egoísta yu'un li Richard Dawkins. Tslo'ilta ta sventa k'u x'elan li oy genetik que kich'ojtik tal, ma'uk no'ox laj yak'butik jtot jme'antik, sino que oy kich'ojtik tal desde ta jmoltot jyame'tik y xu' ta epal generación ta olon k'u x'elan talem li jtaleltik, we, li k'u x'elan oyutike. Ja' yu'un mu xu' xkaltik mu jna' k'u yu'un jech yu'un mu jna' ji'. Ep k'usi tsk'an chka'ib'etik smelol ta sventa k'u chka'itik k'u x'elan snopben li jun kerem, li jun tzeb o li jun ser humano. Y me mu'yuk ka'yojb'etik smelol skotol jech va'i, y me mu jna'tik kuenta jchanubtastik b'atele, k'u stu ku'untik un chkich'tik tal ta sb'a b'anamil jun olole? Ti me ja' no'ox ta jmalatik ja' xtal schapanb'utik jvokoltik vu'utik, ti ta jmalatik ti ak'o ya'ib'e smelol, si ni siquiera vu'utik ke kich'ojtik van 15 años jelel ka'biltik xchi'uk li kalab jnich'nabtike. Y ta jk'antik ti ja' ak'o ya'ib'e smelol si ni siquiera vu'utik xka'ib'etik smelol k'u x'elan oy jkuxlejaltike. Mu'yuk srazonal k'u yu'un ja' chkak'be ta sb'a skotol. Mu'yuk razón k'u yu'un vu'un ta jmala ja' ak'o ya'ib'e smelol si vu'un mu xka'ib'e smelol k'u x'elan oy li kuxlejale. Ja' yu'un tsots sk'oplal li me xana' lek k'u x'elan chachanubtas b'atele, lek oy, ik'o tal ta sb'a b'anamil li jun olole. Y k'elo, paso tratar de que mu xch'ay b'atel ta drogaetik, ta pox, ta k'usiuk yantik sventa sutz'intabat li skuxlejale. Ti me xana', chapal lek avu'un ba'ye, perfecto, ik'o tal ta sb'a b'anamil li jun olole. Ti me ji'e, ja' lek teyile chotan jb'atik y jnoptik ta sventa un li slekilal li ach' ch'ieletik o jun olol ta jk'an ta xkik'tik tal. Yoxib'al li k'usi tsots sk'oplal chkil ta sventa vu'une, y ke yik'al mu xu' ku'untik vu'utik ta jk'obtik ta jk'eltik, pero ke tsots sk'oplal sk'an ta jlo'iltatik noxtok k'alal sk'an to xavik' tal o xkik'tik tal ta sb'a b'anamil jun olole. Ja' li seguridad. Yik'al jkotoltik ja' yin boch'otik pak'alutik ta redes sociales laj ka'ib'etik sk'oplal, y sigue to yochel oy sk'oplal-o ta sventa li kaso Debanhi, ti ch'ay jun tzeb y chamen yich' tael ta jun cisterna. Li ach' to noxtok yich' tael li Yolanda, ja' jun kaso noxtok ti ch'ay noxtok y yich' tael, y chamen yich' tael noxtok. Y k'u x'elan li kasoetike xu' jpastik jcholanantik tal, ma'uk no'ox ta tzebetik. Oy kasoetik ta keremetik, ja' jech ta jlo'iltatik ta sventa seguridad. K'u yu'un chkal jeche? Yu'un me chavik' tal ta sb'a b'anamil jun olole, tsk'an xana' stuk'ulanel, xana' xavak'be seguridad. K'alal li' oy ta sb'a b'anamile, ep kasoetik kilojtik ta k'ox municipioetik, k'ox lumetik ti oy chich' pasel secuestrar ololetik, ti oy chich' pasel utz'intael ololetik. Ti oy chich'ik pasel violar unin nene'etik, unin keremetik, tzebetik. Mu chkak'betik un seguridade, si me mu xu' ku'untik ta jk'eltik skotol tiempo te oyutik xchi'uk li olole, an k'u stu ku'un un ta xkik'tik tal ta sb'a b'anamil sventa ja' no'ox tal kak'tik ak'o yich' svokol li' ta sb'a b'anamile? Ja' melel ma'uk skotol li jech k'ot ta pasel, pero jk'eltik un ti oy kasoetik jeche. Y k'usi tspasbot asegurar ti ta skotol bay muk'ta datos, muk'ta este k'u x'elan oy jlumaltik y ta epal numeroetik de personas que oy, ke mu ja'uk kaso xu' xk'ot ta pasel ta stojol un ti olol chak'an chavik' tal ta sb'a b'anamile? Mu'yuk boch'o xu' spasbot asegurar. Ja' yu'un tsots sk'oplal, yan vuelta chkalb'oxuk. Sk'an ta jchotan jb'atik y sventa ta jpastik analizar un li b'ay li puntoetik. Me resuelto más o menos ku'untik yik'al li economía xchi'uk li educacione, yik'al más tsots ta k'elel li seguridade, yu'un ma'uk no'ox ta jlo'iltatik ta sventa vu'utik. Ach' to no'ox lijlo'ilkutik xchi'uk jchi'iltak ta abtel, laj kalkutik ta sventa ti k'u x'elan oy ven jelel nopbenale. Yu'un june laj yal ta sventa ti es que ja' ta smulik li tzebetik k'u x'elan ta spasbeik vestir, ti yu'un ven komkom xa svex slapik, ven komkom sfalda ta slapik, y ja' te ta spasik incitar o ta slikesb'ik sjol li viniketike. Y ja' yu'un te ta spasvanik violar. Ta melele ven yojol li nopbenal jeche. Yu'un li boch'o ja' ono jech snopben ta sk'an ta sutz'inta jun tze'em, jun kereme, k'uk x'elan ta smeltzan sb'a, manchuk yu'un pixil hasta sni' yakan k'alal ta slap tal yu'un li vestido o sfalda. Pero me ja' ono jech snopben-o li jun vinike o jun kereme, persa ta snop k'u x'elan xu' ba yuts'inta, k'u x'elan ta spas violar. Ma'uk ta smul li jun tseme, sino que ja' sokem snopben. Y me chavik' tal jun olol ta jun sociedad ja' jech x'elan ben sokem ta jech'ele, tsk'an xana' lek un ti oy ta peligro. Pero me xana' xu' avu'un spojel, xu' avu'un sk'elele, adelante. Ik'o tal. Y ja' un li k'usi ta jk'an tsots sk'oplal chkil vu'un ta jlo'iltatik, yu'un lamentablemente stalel li jchi'iltaktik ta tsotsile, mu'yuk bu ti epik boch'o jech, yik'al oy xa jayibikuk ti jech ta xchotan sbaik snopik. Chkik' tal jun olol xana' o ji'i. Pero lamentablemente mayoría ja' no'ox tal o cha'i ti kuxule, ti la sk'opan jun tseb, la sk'opan jun kerem ti tseb eke y vay, la xchi'in sbaik y sin que ta sk'el sbaik. Ma'uk ta jtik jba ta slo'iltael ti ben ep métodos k'u x'elan xu' ta jk'el jbatik me yu'un chak'an chachi'in jun kerem, chak'an chachi'in jun tsebe. Ep métodoetik k'u x'elan xu' ta jtuk'ulan jbatik sventa mu xkom xch'ut li jun tsebe. Y ma'uk ta jlo'ilta ta sventa li va'ye. Pero li k'usi ta jk'ane ja' ti me oy xa anup achi'il o mu'yuk anup achi'il, pero jelel anopben chak'an chtal jun olol ta sba banamil, chak'an chats'ites jun olole. Chotano aba y paso analizar un li li' oxib k'usi ta jkalbote. Tak'in, k'u x'elan chachanubtas batel y k'u x'elan chachabi k'alal li' xa oy ta sba banamil avu'une. Me lo' chapanbil xa avu'un va'ye, lek oy, adelante, ik'o tal ta sba banamil jun olol. Mientras ji'ie ja' lek teyil jtunestik jnopbentik, mu jeche'uk te oyuk un jchinabtike. Y jlok'estik xa ta jnopbentik ta sventa, a pe yu'un ja' me jech tsk'an Diose, a pe yu'un ja' ak'u yepal jmoton yu'un Diose. Jlok'estik ta jnopbentik un va'ye. Ma'uk ta jk'an ta jkalboxuk bats'i yu'un mu'yuk stu o ti chach'unik ta Diose, pero mu xavak'ik ti ja' ba'yel be oy y ti ja' chapasik tomar decisión ta skoj jech ideaetik va'ye. Jelajtik ox jnopbentik, me jun avo'nton oy k'usi ach'unoj ti oy svu'el ti ja' chchabiote, lek oy. Pero también tsk'an ta jtunestik jchinabtik sventa k'u x'elan ta jk'eltik li jkuxlejaltike. Yu'un mu'yuk chyal tal, tal smak'linbot, tal xchabibot, tal xchanubtasbot li Dios, li vakib vukub olol chavik' tal ta sba banamile. Ta slajeb k'ope vu'utik, vo'ot chachanubtas, chavak'be sve'el, cha'abtej, chak'el ti k'us yepal olol chavik' tale. Y ja' yu'un ja' razón vu'utik tsk'an ta jpastik tomar noxtok li decisión sventa chkik'tik tal o mu'yuk chkik'tik tal ta sba banamil jun olol. Me avik'oj xa tal ta sba banamil jun chib olole, lek oy, ak'o xa persa ta sk'elel batel, pero chanubtaso me ch'i tal batel que ja' sresponsabilidad tsnop me chik' tal o ji'i jun kuxlejal li' ta sba banamil eke. Y me oy xa avu'une, te xa no'ox k'alal pajtsano un, ti me oy avu'un chapanbil xa avu'un k'u x'elan chak'el k'usi oxib punto li' laj jlo'iltabote, lek oy, ik'o tal xtok un, pero me mu'yuke ja' lek ch'anchan xa. Ma'uk chkalbot en el sentido de que yu'un mu xa xachi'in jun tseb, mu xa xachi'in jun kerem, pero nopo k'u x'elan chatuk'ulan aba, chak'el aba sventa ti ak'o mu xk'ot ta pasel te. Ojalá que oy stu jutuk li k'usi li' ta jk'an ta jpastik reflexionar jutuke. Y que ak'o pukik batel, porque ep boch'o chkil ti ni jech'luk tsnop, ni jech'luk chchotan sba ta sk'elel ta sventa li kuxlejal jech chak k'ucha'al li' ta jlo'iltaboxuke. Me oy stu ava'yike, pasbikun comentar me oy k'usi tsk'an lo'iltael chava'ik ta sventa li punto, oy k'usi mu xk'ot ta avo'ntonik, de que oy jkotoltik xu' xkak' j-opiniontik. Pero ta jnopben vu'une mu k'u stu ku'un chkik' tal jun olol ta li' ta sba banamil, k'alal chkil k'u x'elan oy economía, k'u x'elan oy educación ta sba banamil ta ora, y k'u x'elan oy yan to sba inseguridad, mu k'u stu ku'un chkik' tal jun olol ta sba banamil. Y me vo'oxuk chak'anike, lek oy, ja' adecisionike, pero por lo menos pasik analizar li li' puntotik k'usi chkalboxuke. Me te kuxulotike, jk'el jbatik ta yan video.